زیبا نن دانکو کنینہ، لاڈی نن دانکو کنینہ، مالک تو دانکو کنینہ، مشتی ٹی نن دانکو کنینہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام اسے تون سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ سنگت آک، اینو پگہ ای مولہ ٹی اٹ، مولہ ٹی براہوئی ثقافت، براہوئی کلچر نا جتا جتا گڑاتے ہرنہ، خنتے اٹ او خوش مرینہ، او کوشش کینہ کہ ہمے متکنا یات آتے پین تازہ کین۔ تو داڑے نن پروگرام اس کرینن کہ براہوئی تا ہرا خوراک آکو ہمیفتے جوڑ کین، او مخلوق ءِ نشان تین کہ دا متکنا خوراک آک امر جوڑ مسرہ، او دافتا انت فائدہ آک ئسر۔ تو داسہ نن داڑے اسہ پوسکنو خوراک اس براہوئی نا جوڑ کینہ، اودے نن پانہ دانکو۔ زیبا نن دانکو کنینہ۔ مراد پارکوئی نا شعر تو ہر کس ءِ یاد ءِ، لیکن بھاز مچ بندغ آتے خبر مرو کہ دانکو جوڑ امر مریک۔ تو داڑے داسہ اینو داڑے مولہ نا دا زیبدار آ ڈغار آ دانکو جوڑ کینہ۔ تو دا دانکو ءِ ننا زیبدار آ ورناک منیر احمد اور مرتضی جوڑ کرور، نمے نشان ایتور کہ دانکو امر جوڑ مریک۔ سنگت آک، دا دانکو کہ ارے، خولم نا غلہ کہ ارے، او ہم موجود ءِ۔ دا ہبو غلہ ءِ خولم نا، دا ہبو خولم نا غلہ ءِ، ماشاءاللہ۔ داڑان سنگت آک دانکو جوڑ کرور۔ واہ صاحب واہ، داسہ دا خاخر لگا، ماشاءاللہ۔ جی ہو۔ تو داسہ انت کرورے؟ داسہ دانا زی آ نن تینا تخونہ، ہرا انت آتے جوڑ کینہ، دا دانکو تے تینا۔ ہاؤ۔ ہمو انت ٹی داسہ دیگچی تخون، اونا زی آ دا مرو گرم، پدا نن دا ہندا غلہ غاتے شاغون، ہندا ٹی بس سٹ کرون تا۔ چلو، ہرنہ۔ اچھا، اچھا، داسہ دا دیگچی ءِ تخانورے، داسہ انت کرورے، داٹی دیر ویر اس شاغورے یا ہم سیدھا ہندا انت آتے خولم تے شاغورے تا؟ داسہ داٹی پین ہچ تمپک، ہندا دا خولم آتے شاغون ایٹی تا۔ اچھا۔ داٹی نن دانکو جوڑ کرون۔ صحیح، صحیح، داسہ صحیح۔ داکان داکان نن ہرفین دافتے۔ واہ۔ ہاں۔ ماشاءاللہ۔ دا حساب آن تینا۔ اچھا۔ ہاں۔ اچھا، مچ مچ شاغوئی، بھاز شاغوئی اور اف۔ ہاں، او مچ مچ شاغن انت تاکہ دا بسک بھاز آ تمرہ، او داڑے صحیح انت کپس۔ بس بس صحیح۔ ہاں۔ او دا چریفوئی ہے تاکہ ہوشن پس۔ تاکہ دا ہوشن پس۔ واہ۔ دا متکنا دا دور ٹی دا براہوئیک ہمپ بٹ کرہ تو ہندن دا دانکو جوڑ کرہ، گڑا ہرفیرہ تین تو کنگرہ۔ ہاؤ، مست ئنا انت وخت ٹی ہندن ئسک، اے ٹائم آ گاڈی واڈی نا دور الو، اے ٹائم آ مخلوق داکان، خاص کر ننا بلوچستان نا مخلوق ہناکہ سندھ آ بیش تیا۔ ہاؤ۔ ہاؤ، گڑا دا گڑا ءِ او دانکو جوڑ کریرہ، دانکو ہلار اوار۔ اچھا۔ ہاؤ، اور خاص کر دافتے کھری آ بھی بھاز انت کیرہ، شام ئنا دا اوراٹی جوڑ کیرہ، دے آن کھرہ تو ہرا ٹائم آ ہنار، ہاؤ۔ دادے ہرفرہ۔ داسہ نن ہمو گڑا ءِ جوڑ کرون، انشاءاللہ نمے نشان۔ واہ، واہ، ماشاءاللہ۔ دا گڑاک تا سٹیرہ؟ او داسہ دا گرم مرسا کیک، داکان ہنداکان سٹرہ۔ سنگت آک، او بعد سٹیرہ، صحیح، غریب آک خوش مریرہ۔ ماشاءاللہ۔ ابا دا انت کننگ ٹی ارے کنا جان؟ دا صاحب، دانکو ءِ جوڑ کننگ ٹی ان۔ واہ واہ۔ او دا دانکو ٹی دافتے شاغون الاتے۔ ہندا وجہ غان داسہ دافتے ہندا جوڑ کننگ ٹی ان، دافتا تہٹی ہندا گڈہ غاک بریرہ، ہندافتے تا کشنگ ٹی ان۔ اچھا۔ تو براہوئی ٹی اودے انت پارک، انت کیرے تا، دا گڈہ تے کشنگ پارہ یا پین گڑا لفظ اس ارے؟ ہاں، دافتے پین ہم گڈہ پارہ۔ گڈہ غاتے تا کشنگ پارہ۔ ہاں۔ گڈہ۔ ہاں۔ ایہو۔ نا پن دیر ءِ؟ غلام مرتضی۔ غلام مرتضی، ماشاءاللہ۔ بابا، نا پن دیر ءِ؟ کنا پن منیر احمد۔ منیر احمد اور غلام مرتضی داسہ نا اینو دانکو ءِ تیار کرورے ننکہ۔ جی ہو۔ ماشاءاللہ، چلو ہرن دا ہلاتے جوڑ کننگ ٹی ءُ۔ داسہ دا ننا دانکوک مسر۔ اچھا، تیار مسر دا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ داسہ انت کیسہ تا؟ دا پلیٹ اسے شاغ۔ داسہ پلیٹ ٹی شاغوہ تا۔ واہ۔ ہاؤ۔ اوکان پد دا گرم گرم مریک۔ ہاؤ۔ اور دادے خاص کر ہندن بھی کننگ کننگ کیسہ بغیر ہلار آن۔ ٹھیک ہے۔ ہاؤ، اگر ہلار شاغسہ تے دادے گرم گرم ننے دا ہلار تے شاغنہ۔ اچھا، ہاؤ۔ واہ۔ دا گڑاتے شاغانے ٹی تے گڑا دادے نن دا حساب آ دادے کینہ مکس۔ اوار کیرے تا۔ ہاؤ۔ داسا دا بھاز گرم ءِ، ہشک دوتی، لیکن دا حساب آ، او۔ او۔ مکس مریک کائک۔ دا تینا دا حساب آ دہن۔ اچھا۔ داسا دا گڑاک نن کرین تے، اوکان پد نن کینہ تے دہن دادے گول۔ اچھا، گول کیرے۔ او۔ داکان کرین گول۔ پدا دا نن حساب آ دافتے دہن تخنہ جاگہ سے آ۔ تو ہبو سنگتاک، دا دانکو نا، ہلار والا دانکو نا حساب اس امر کہ مچ کرینو، ہلار و دانکو اوار کرینو، گول کرینو۔ واہ بھائی واہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ صاحب، دادے گڑا نن تخنہ ہندن مسہ چار دے تاکہ دا خشک مریک۔ اچھا۔ او، اوکان پد گڑا دادے نن استعمال ٹی مرینہ تاکہ دا پنپک۔ اچھا، دادے تخوئی تمک مسہ چار دے۔ تخوئی تمک تے تاکہ دا مچہ ٹائٹ خشک مریک۔ اوکان پد دا انت مفک۔ اچھا۔ اوکان پد داسہ دادے نی مسافری ئسے ہناس، بھلو جاگہ سے آ، دا نی تو موجود ءِ۔ ہراڑے اِرغ ئس گڑاس ملپک نے، نی دا گڑا ءِ کننگ کیسہ۔ واہ۔ نی دانا دا چنکو دانا کپ ئنا کچوس کن نے، دے ئنا اِرغ نا بھی محسوس مفک۔ اچھا، گڑا ہندن پن پک بھی، ہاں؟ او، دا واہ۔ خصوص نی دانا دے ئنا کن نے، بس اِرغ نا بھی ضرورت ہم پک۔ واہ بھائی واہ، ماشاءاللہ۔ دا ماشاءاللہ۔ ننا براہوئی ثقافت نا بھلو انتو گڑاسے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ دا گڑا ءِ داڑے زیادہ مریک۔ واہ، صحیح۔ ہاں، ورنا نی داسہ انت کیسہ وا؟ جیو۔ نی انت کیسہ؟ ای دانکو کیوہ۔ ہرادے تور؟ ہمون ہلار آنبار گول و جوڑ کیسہ انت اس گڑاس؟ جیو۔ اچھا۔ داسہ نم مایوس کرے پر داسہ کنوئی اف، مسہ چار دے آن پد گڑا انت فائدہ ننے؟ ہاں؟ جیو۔ نن مسہ چار دے ہنداڑے مرین گڑا کنین تہ۔ جیو۔ اباڑے۔ کیرے تہ، ہاں۔ مطلب کہ اگہ دا سفر اٹ دیرہ تہ نا، گڑا ہاں۔ تیکہ تخرہ تہ اراٹی۔ سفر اٹ تخرہ تہ، مسہ چار دے۔ ہاں، ایہن کننگ کینہ تہ نا۔ دادے تازہ بھی کننگ کیسہ، لیکن ہاں۔ او ننا پننگ نا خاطران انت کینہ تہ۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ دادے ہاں۔ تخوئی تمک، گڑا مچہ خشک مریک گڑا۔ واہ بھائی، دا او واہ۔ خشک ٹی گڑا ہرانگ دننگ کیس تے، او انت ٹی مس۔ داسہ واہ۔ دا ننا دانکو مس تیار، داسہ واہ۔ دادے تازہ تازہ بھی نی کننگ کننگ کیسہ۔ ہاں۔ لیکن دادے نن دا خاطران خشک کینہ کہ ولدا ہرا ٹائم اسے دانگ اینگ ہنان گڑا دا پنپک۔ داسہ دانا اسٹ اس تا کن ہورن ہم بنف کنے امرے۔ ہاں۔ واہ بھائی واہ، دا داسہ دانکو تیار ءِ، سنگت کنیک تہ ہورک۔ او داسہ دا ننا دانکو مس تیار، ای داسہ داڑان چنکوس کنیوہ۔ ہائے ہائے، امر ءِ بھلا؟ ماشاءاللہ، زبردست۔ ہاں۔ تو سنگت آک، براہوئی تا اسہ پین ثقافتی ءُ گڑاس دانکو تیار مس۔ کنے ایمانداری ءِ اندازہ الو کہ دہن تیار مریک، دہن گول تیار مریک۔ ای دانکو ءِ خناسٹ، بیرہ ہندا دانکو ءِ کہ ہرادے باسفیرہ، کنگرہ، سندھ ٹی نن کنگرہ، لیکن دا اسہ پوسکنو انداز سے او۔ اصل دانکو ہندادے کہ دادے ہلار ٹی شارہ، گڑا دادے منہ دے تخرہ دا پین بارک۔ لیکن داسہ چونکہ ننے صبر اف، نن منہ دے داڑے مولہ ٹی مروفن، ایلون ایلون، ہمو خاطران نن تو کنینہ تہ سر۔ بسم اللہ۔ واہ واہ واہ، صحیح واہ۔ دا خامخا نن سپر اسٹور آتا کانہ، دچ انت انت گند بلا ہلینہ، ننا چناک کنیرہ۔ نن انتکہ چنا تے تینا ہندا دانکو ءِ جوڑ کپن تفن؟ اسکول آتا چناک کارہ، دادے جوڑ کبو، تخبو، بارفبو، بیگاٹے تے تا شابو۔ ہمیڑے اسکول آتے دا گڑا کنیر، برگر کننگ، چپس کننگ، ساری دچ انت انت کنیرہ، اوفتا بیماری زیادہ ءُ۔ دا گڑا کنور، صحت مند رہور، اور ایلو بھلا ہیت ہندادے کہ تینا ثقافت ءِ، تینا براہوئی گیری ءِ یات ہم کرور، اور دنیا ہرفوئی آتا، ایلو چناک ہرفوئی آتا کہ بس دا انت اسے، پارو بس دا ننا براہوئی تا اسہ خوراک اس۔ تو دہنا خوراک ءِ جوڑ کبو، کنبو اور ننے دعا تیٹی یاد کبو، براہوئی ٹی وی ءِ لائک کبو، سبسکرائب کبو۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔